Sida, amai ne, sibra sam du sa kam de la ka. Pihi ze anui hangge, kedui ne check up kat, check up kat within a week, kina anui ze, po, ta ze program ze nang ai da. Pu ziegene, ta ze tew wangchang lak du bam lei gu, lesu nangnui ne le ro ze, wang ai be ziegene, railang ge, anui gu new team, ZSUA, Assam lam gene, anui lam gene, anui gu team lam gene, anui si gu sam pei de lei. Zai, namai ge, anui ruage, chief guest tewme, special invitees, zai unit gene president, secretary, zai tewna, a wang ai leine peireige du, lam gene kethau kesam pei ge de lei. Anui gu brief history, Zeme Student Union Assam ze 1952 gene anui pungchu da. Chipau gu brief history ze anui dage lei ze na lui, mâ du record tu, anui kachimbo dage wang merei, chibe ramme anui chunai danai, kumna kumchum hang ze, anui gum hi i bam gu chigene brief history anui sa bi ngau gu. Former President bena General Secretary, zai, anui gu President bena Secretary ze, sapta rang le, kema de. Aimena ze lum da. Namai ge, i num mak ne, bui mak ne, a hangge pau pisi di dang lu ne, du a sui lei. Railang ge, anui peu Tingwang, anui du kandam pe du tua da. Takna ge, aige, Resiname, newly elected me bau, office bearer bau ne, pau di zang a ting ne, du du tua lei. I ne mâ du, pau ge, i dam a rang ge, dam a chi da, dam chi du ga, kata lu du ga. Kane le su du, wang ai lu chai si ze, sam ke ke tina ne nang su rang chi ra lei. Namai ge, misuibe mai ting, tingnai mikpui da, pengeu dibe mai, kum riak su ze sekui, Foundation Day of Zeme Student Union Assam. Chirunne mak ze anui herakiangna ma hangge namai petau dibe tingnai mikpui Sunday mai le mai. Pau ziegene petau dibe tingnai mikpui kena ya heruai mai ge, pehidau mai ge, aigum ze, michu, mâ sa chu, mâ rak chu, mâ su, sa ra hangge pi peibe ziegene, chief guest ra hangge kaibe ziegene, i du sui sang de lei. A sui le su du, nangnui chi, i ne nangnui du a suibe kela nangnui ne mâ de pei ra du ga, pa ne le le ze program ze kai di cha chu ze program te te pui ra lei. I ne rang ai nei be, i ne sai di ba, nu kanangbe ze, namai i ze ne council gu president tew ze, 2015 ga chu elected da, a gu term kam dai di da, kam dai di dege, anui meeting tew dai dege, ke seruk action tew dai, nang le ze ke seruk action tew dai da chu, ke seruk action tew dai, chang dege, anui re-election tew, election kai dai da, election kai dai, kai dai dege, Diong dai ze pakenabe diong ze namai dai kum da, 2022 March te na tam kam da, chige election bam dai da. A namai kena i ta ti ge, i zene consultation kum ze i ta te wang ramme, ta te ta ti ramme, chia detail sam de pe kam lak lei. A namai gu, anui gu chief guest, ni paro bargame, ni tebe dai ge, ni sinam gu, namai gu tang ka chibe president, secretary zai, kati gu president, secretary zai ge, zie puilam gene, zai, ni sinam lam gene, ma chime, namai gu function ge kan di ge, mai me, ai na de, to de lei, lum de lei. Anui, mâ rang â neibe sam la lei, pe se du, i ne du anui ze lu lak le lu da. Ziemmena wang kie lei ze, sua ma ga namai ze, ni a mi ngau ga, anui ziemmena wang ze, wang mi sang da. Nangnui wang ze, pe kau mia de lei de i chi ga. Pau ziegene nangnui wang mi sang da. Ai namai anui wangme bau ruagene, mâ kibe ning lu ze, president la lak lei, i pe dibe. Chine anui, advisor tew chi mak le du, anui tew bam da. Tingting ga le sinam ruage, Assam ge lei ze, Assam unit ge lei ze, anui le president lei, secretary lei tew ze bam da. Anui committee i du nga ra cham cham cham, le siname, sunu sui ka lu ka tew. Anui tingka da le siname pungtut ka di ze Assam ge unit ga di bam lei, association herua lak di ze. Kane, kechîngme ne rang a bi ze i ne kelo ramme ta rua dai ze, reorganize tew wang dai ze, kacham ga anui ranchi sang bam di ze. Tingka da, Longmang kelo ga anui conference bam lei. Pau ting ge ze anui kangpeu, chuna anui rua ga da, haimui da, alanui, anui namkenui, anui bau ne, fund ga ze, mi da ne lu pa lu ze conference tu anui tei chang ai lei, ai da anui te lei. Ze baudime ne nga bei da, misui da, forum ze, pau ziegene, anui che tew lu lei. Hana mai nangnui Tingwang lu tuasang da, zai ge anui gu leader tew meli lu tuasang da, anui gu chief guest, anui gu president, general secretary, kang, penai kangme, zai former president, secretary, zai pe kangme ramme, anui gu maila gu leaderme, zai ge nangnui office bearer tew zuangme, well wisherme, zai culture troupe, nangnui pe za hangge, tew ring ai ge zine tew ra du tua de lei. Misui sang de lei. Ma anui gu chuna samsa tatbe ne pethau dibe saibe ze, sa di ba anui sa wang dai mak ku lei, kane pethau dibe ngking ra de lei, pau di kum ze i du, a gu point kat kena rang a de lei. Anui puipeume, kechîngme du tuasang lei. Anui Zeliangrongme, Zeme, mâ chi mak ba nu se du, anui ram tei ndibe ziegene misui sang lei. Ketuabe anui pau point pei ge lei. Pau changge, anui gu 2008 ge, anui ram ga lak lei, cheu ze stand tew bau, nama chai kam de lei, hangna hangchum nu de ring lau gu lei, ana, chibe bau du du, tua de sang lei. Chime bau ne ga le chuna, namai anui, pezat peram tei ring ra hangge, anui ram ri ra hangge, platform ga de lei, kane, 2008, 5/5/2008 ge, meramme nia le se du, meramme heleu le se du, meramme mbia le se du, anui mbia mak ku lei. Anui ram, anui dei, anui paupaime ne tei ning aibe ze anui tei sap sing lei ze, same bau du i tuak sang de lei. A ze penui tai kam da, se du pei ze Tingwang ne penui herui ze, pei timi bam ra pei ga da. Zai, pa kechumbe set ge, namai aige, anui gu leaderme wang sang ma lei, ze du se du. Kahereube leine ge, mai ngkeu ne, Ibapeu, Tadimpeu, mai anui chuna Abalpeu, Akangpeu, zai misongga leader lam mui lei, kane penui zi kû kam ma lei, ze se du. Ngkeu ne, anui gu problem, kechîngme ne rang ze, tap dibe ge ntuk rabe, pang dibe ge herui rabe, cheube ze, tipbe ne tapbe, cheube ge, kaheruibe peu benai ka'nchum bau ze penui de lei, chibe ziegene, penui du tuasang lei, penui ne anui du gai tei mak lei zena, anui ram pelui sia sau lei, namai du peluibe ngau mak ku lei, kane penui ne, anui du, hamesa, i pelung sang ne, peki ta sua ne, peki ndeu sua ne, ning hereu bam bi ziegene, penui ziegene anui ram i de lei, cheube tuasang lei. Peluigum ze, namai anui gu outgoing President, Secretary, penai kangme, full, penai gu tenure ge, anui gu tenure ge, pezat peram hanggene sacrifice tew ze, penâu nra la mei, penai na nra la mei, pui peu nra la mei, hereu la la mei, nzei herei la mei, chi mak ze full pe ze hangge sap kai be ziegene, penai du tua sang lei, penai peri ge pip lon sang le, Tingwang ne pei ze, tingnam ki kai bam lo. Amani gu former president me leine, general secretary me leine, office bearer me leine, mai chuna aige ni gu former president, za advisor, aige lung zeu peu ne, sam sai ze, punia pe pi bang te du ku lei. Ya student part ka ne, along ria ge kecheine a gu personal kelu ge te zono, aigum de central level ge gum lei, union level ge gum lei, ma chi mak ziegene. Ane, i penui ta te pi ai, penui sa ta pi dige, a sui sang lei. I member te bu ting ge 1988 kum ge, a gu failure ra ku de lei. Zeme gu, Zeme hangge appointment pei ra hangge, chang lak ti de lei. Tu, sixth autonomous council de, LP teacher pei ra hangge, HSLC appear kai ni gu de lei. Kane, i wang dai lu ze, a gu area gu du pei lak ku da, Zeme gu, Zeme ram gu pei ra ga da, chi be ziegene i struggle teu, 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 teu de, na lang de ge, Zeme student du i ne appeal du lei. Hey, Zeme student nung dau, a chu nga lau, anui ram ge appointment ngau ma ta gu de lei. Mera mate kai kam de lei. Kane anui ram ge HALC appear te ku ga da, i a gu area ge du pei le du ga, Zeme ram du pei ra ga lei, be ziegene, Zeme student bau ne 2008 ge nga be ze, i a gu dream, a gu target, 100 success te lei, kau ziegene, a gu area du ne mak ze, outside, ko a gu Hangrum constituency ge de, I misongga ze pei be de, chi da, ai ze, Zeme student gu nga lei, ze be i chi lei, kau ziegene, mi puin pe ne rang ze, a sui, a sui, a cheu su lau, a sui, a sui ze na, mi peu ne, chau nang sui da, teu du ai ze na, pau peu ze, pelo lo ne fa sai du de lei, pelo lo ne, pe pum du ga chang gu lei, kane, a zat me sui lei, I Yak su ze sui gu, bam da, zane, student bau kum a chi chu gu dai me, obi me, a chi ge, mai ngau dau lu chi ne, mai, i ne ning ai ba, ka du, nei du, lang teu ze, ni, sang ya, ni du, du tak teu, sun pe leu da, ya, ning ai lu ze, gui chai wang da. Mai, nangnui gu foundation day ge, Zeme pui bau di du du, tau di bam ge ning lu ze, kuai be ze ne, nangnui hai na du, mi sui be, tuâ be de lei. Nangnui ruang ge wang ze, samsa ra hang lei ze ne, outdate, pie kangkie de ga, anui gu samsa, tat tu tat ta leu de, nangnui ne king ra hang a. Azang gua du tei ra ga lei, du bam lei, leu su du. Aige anui pau ramme ne, leader tew gua lu ramme ne rang ai bui gum ze, i du, i kaningbe, chei na sai ra pi pei bei ze ne, sui sang ne. Mai Zeme student bau ze, anui du, tingtie tie du nguarua ze, tâtew ta bam da, tat tibe, obi ram du du. Penui tat ti bau peirei du mi sui sang lei, hena me da, che leu se du, studentme, mâchime, changbe chai sui ze, penui maning, penui tâtew du, i sang ze, si ta ze, pebaume ne wangherua ze, bam ra hangge pu mai ge du, anui wangherua ze tâtew bambe, penui tâtew du ngau, mi sui sang bam lei, gachi gum ze, mai, nangnui studentme, tâtew hang dai rabe du, mai new team bau du du, anui Zeme pui bau di ne wish pe lei, peize nangnui tâtewbe ge, hena ze bam leu se du, tingkum cham ze bam leu se du, nangnui mâchi ’nding hang di bui gum ze, nangnui mâchibe set gene, nangnui gu responsibility tei ze tâtew lau kacheube, anui Tingwang lam ge pin du rang ai de lei. Nangnui tâtewbe ge peize, ku ze, nangnui mâ kaningbe, kanzeube, ibe tâtew ra hangge, anui haimena ne, anui Zeme gu, pesui tew leine ne, nangnui student peireige, mâ kedi tew wang lei kacheube, ’nnum namui lei. Anui ’nnum maibe chai sui ze, nangnui tâtew wang ra hangge, nangnui gu unity bam lu, nangnui gu responsibility bam lu ze, nangnui mâ tew leine ge, tewmi ze tew wang ra hangge, anui Zeme society gu, nangnui ze future de lei kacheube, anui haimena ne, ning ai ze, tei ze, chi ze lamui lei. Guest peu ze, Zeme Student Union gu president, Zeme pui bau di gu president pui ze, ’ngkeu ne, leader tew ze wangme leine du, misuibe sam pei da ze, aige student leader tew ze, unit gu represent me leine du, misuibe sam pela pei da. I ne sa ne ba cheu de, anui Zeme Student Union namai riage, tâtew ke bamme ge president benai secretary Lu ze, obi me ramme ne, nga zung de nga me lei di kane, hero wang tane president na secretary de, ni ki du bia, table du fo de, bam du chui de, kam de, kam kai lu de wang de. Meaning sia te lei di de, ka se be nia, ta di de, chi da de, anui, namai gene se de, bo de lung de, sau ni de. Chang di tane president me na secretary du de cooperate ra da, de. Kanang mang be, penai ne direction pei be ge, mi gu di chi de lei de, ai tew mak ka me lu lak lei de, ning ai lu ze heta tew ra ba hangge i, hai me na so de ge kiam le sam i pei ni de. Ge. Ai na pa kena be ge, anui gu former advisor ne, na, rang ta kai da. Chula anui zina kham da, rapui ne mi chun dam min dam ai la da. Mi lung sui hang lei pei le da, mi ma ning hang lei pei le da, mi pim bam sam la da, mi ramme du mi lung nsam la kau, mak lei lung nsam ma di lei. Mi lung lei de dia da, dia nan chui ge lu lei de, ke ke tu hangeu tew ra ben chui ramme ge lei de, pe ki la da de, anui, ke ke tu hangeu tew ze lung hang ra da, na president na secretary du. Chang di tane cooperate tew ze, ta tew ra hang de, anui, pi lei de, chaka da mi lung lei de, zui pe lei de, local da ze tew ra nang lo de. Teamwork da ze, anui Zeme Student Union Assam de ma koi na ma ka na rang na, rang na rang ka hang da de. Kecheîne anui ma tew, tew ma wai ben de, pe gene ma u lo a cheu de pi gu ramme society ram lei sam la kau chine anui ma ting sang le ting, ta tew ta ka da. Aine, mi karune mi chu tew, mi lung tew nche ma ra de. Pelo pi hin sang ne, mi lung ge ma ning de, na Mahatma Gandhi ne rang kan se be principle de mi du, ba ka ka ze te, e da ke ke lung chu tew ni de. Pelo za ma gau de pere ge mi karune ka hereu mak lei. Nang ne mi ke hereu de sa ra ga, nang ne de pere ge hereu lang, pe wang de nang nang karune ze cha kai du. Nang lung chei de nang ba ta ni de ta tew pat, ra du ze de, a du, mpui ki ki ge ngau ta di cheu pat pa lei chipau lua ge, mi sua ta hereu me, mi pi mi ba dung sang mak ze cheu de, sa ra ga, former advisor, anui special invitee chang de bamme, anui promo aine de bamme, ne report ching de, i ne pei ra du, ngga lei. I ne dam lei neibe, e ze report ching de pei mak ge, i ne se ze, i ne kaningbe dam a lu e, di dam lei. Namai, nu ga ge, anui gu special invitee, pui ne ram ze i ning dau lei. Namai gu program ze, Student Foundation Day ze, annually ge anui gu occasion dibe kat lei. Antak ge anui ne dilangbe, Zeme Student Union Assam mang ge annually observe tew tat bam de namai lei. Pungchume rasam sa ze, anui gu activities misongga ze namai tew wang mai lei. Samtak ge, anui lesiname chi ra. I program committee ma du dam de lei, 10 days a ba ge bam lei, tew lei, de lei kane a gu college me. Kiu da lei. Anui hangge i ning lei namai, activities ra, program bam mi tew mui zen chang ge tring bam ra, ya program tew kani gu. Ya ye lung lei be ka bam lei. Chang chang, samtak ge anui lesiname, anui gu ba ngeu ze, ndai me anui occasion dibe ze, ndai ze mei se du anui chi a kena gu lei. Namai du, i nu sa lei. Nung kangkat, anui gu special invitee pui ne dam de. Television kai neibe, lam ke kai du lung ge ning bam gu lei. Mata leine tew wang tui neibe, kane pi hi du nu sa ze, anui tew wang lak pe da. Gu case tak da. Anui dage lang krai nun, anui ba ge bam di. Chigene anui gu me program dibe tew wang dai ra hangge. Tau siau mi se zene, a gu team me bau ze, acheu i lau, acheu i lau, ba ge anui ze tat ti lei. Leu ze mi ne ning mi ze, na mi ne tei mi ze, na wangchang la pa ga gu lei. Abi ze na chang chang du, namai, anui, mi ne ge zina wang, apau ki wang lei. Anui ne circular tei bi ze apau ki wang, anui tei bi ai wang gu lei. Anui ta tei de lei de. Ai pui git, a wang, anui tei bi ne wang lei. Circular tak ne ai wang kau lei. Anui ranchi mi ga mei se be anui chi ang ai anui question. Anui ka rin tei ke lei. Ba dak srok school gu foundation day ge zina ke mi cham lau. Ai du mi ang ge mi ran ga kuai ne ge chi a lei. Mi rin ne mi rasam sa lei, lei du sia ba rasam nu ni sai ke. Mi ram lei da ma ke. Chang chang next ka. A gu tenure ge samtak ge, anui gu tenure ge. Foundation day ze, namai gu first executive meeting ge, agenda kai lu ze, di ze tew ra hangge. Teleu lei ga se be. Office lam na za lam na de, de lei. Am sui da. Mi mate chi mak ze bam le su, nang mi ne nong mi ze. Finance Secretary hangge, kai bi zi ne, rai lang ge, na du, sui gu sam pe gai de lei. Chuna hangge te zi bam me, ge chief guest, te chuna ge pung zi bam me President Secretary, the former President Secretary, Zeme Pui Body gu President, the unit gu President Secretary me, the special invitees me. Chuna ye wang ai bam du si da, zai chuna ge report pei sing ra du ka da finance gu ze, leu lei ze, anui, aku program te ra ba hangge, anui da lei fan lei ga da, leu lei ze, anui gu EM ram ne, zai, chuna anui gu chief guest ne tete ne se pei ze chi ze wang ba de ra che rang ai dau da. Anui gu chief guest Robert Liamme ne 5000 anui hangge pei da. Zai Ramgalungbe former anui gu EM, Yamlei constituency gu EM azang ne 5000 pei da. Zai chuna, apau gu program hang ziegene anui chai to nibe 4770, aja anui chai to nibe da. Da za pau ria gene, agu report za kamai da, sui da. Anui Zeme, bui lang tew lei, ba lang tew lei ne zena wang. Aigum ne sa bai mak tiga wang lei mak lei, su lei. Zena ne cham sang lei, minung lu nei sang lei. Aige mpui mpeume leader ramme, ngi tew buibe, anui gu Zeme Council gu president. Zaine aige anui gu former advisor ramme, Zeme Pui Baudi gu. Zaine aige outgoing president secretary, wang sang gai ze bambe. Right through tew ze, penui zu to lei, ze ba rai lei. Pa kenabe ge, namai aige ring ze bam lu bui, gadi ze bam lu bui, leu du, pungchu gai ze bamme, anui gu founder, Zeme Student Union Assam, acheu ze namai, comrades rok ze sukui chang dibe ze, ze pi bang ge, mi gane pungchu gai beibe kau, bam bei zing lei, kacheube chi lei, kau ziegene penui, ga le bui, bam le bui, leu su du, penui su du, namai gu occasion ge, acheu ze, anui gu union lampi ne, to bei de lei. Mesui sang lei, namai gu program ze, i ne ze loyang de lei, nka kenabe tew ze, acheu ze, pesen peren tew ze, anui gu activity tew wang di ze, i ne, revise gumbe, revision gumbe, ketobe sam tew ze, rang ai ra da. Changge anui gu special invitees tew ze wang gai ze bamme, aige anui gu former advisor, anui gu Zeme Pui Baudi, aige anui gu chief guest, wang gai ze bamme ze tokeu de lei, penui ne, penui sam yibe, ariang ne sau ja kai ze, mai ki ketei ze, kesui nsam ze, age tenai ze, anui gu union, ring te ze, di te ze bamme hang ketei gai ze, pei ze penui peireige, rang ne hinam mai lau, kacheu ze, rang gai de lei. Changge, anui gu unit gene representative tew ze, president secretary chang ze bamme, zaine member chang ze bamme, namai gu ceremony, namai gu occasion hang ziegene, tingsua chu zi ze, nsuak ze, heleu ro ze, wangchang ze, namai gu program ze, dress tew ze, wangzun ze, wang ai lei, zene penui su gu unit representative tew ze, zaine president secretary zu lu tok de lei, kacheu gai rai da, zaine changge, namai gu program hang ziegene, tinggeu gai ze bamme, anui gu program committee, zaine, aige anui gu president, presently, president secretary, acheu ze ning tinggeu ze, pak keu pak hang ze, program print tew gai, zaine, tandai kau financially, tinggeu gai de, zene anui gu program ze, i ze tew de lei, kacheu ze, penui zu tok keu pei da, zaine, changge, dance group, acheu ze anui gu kechîng pau paime sie, helim lim ze, namai gu program ngeu tew ze, nze bak lim lim lampi ne, lim zun ze lim ai da, lim zun ze lim gai bei ngu bau chu du, hereu ze, anui ziempuni kai ze, anui ne, namai gu program peluibe tew ze bei zene, penui chu du, tok de lei, kacheu gai rai lei. Zaine namai gu program hang ziegene, anui gu chief guest lampi ne, zaine, aige anui gu EM, Ramgalungbe, pelampi ne, acheu ze, anui ga donation pei gai bei. Anui gu program lei ze printing lei tew lu za, receipt ta lei za, zane anui sa sa kai ze, mâ tinggeu ra lei ze, penai lampi ne, financially, anui kang gabe gum ne, penai chu du, tok keu tei de lei, pei ze, lungkangbe ge, keheu ge, ngen ma, kedei pere lung ge, lung teni ze bam lau, kacheube, pei su rai da, zaine, aige anui gu compere, leader, anui gu program, i ne ze, na ka tekeu lu ze, pe ziegene da, rai, rabe chui ge rai gai, na rabe chui ge na gai ze, pa ne zu zun ze zu gai de, zene, pechu du tok keu de lei, kacheube, rang gai de lei. Na langbe ge, wang gai ze bamme, tenu karang di blui gum ze, kedi kechei ki ma, keching hena ki ma, namai gu day, namai gu union, anui gu, kom riak srong de sukui gu, hi ge, heleu ro ze wang gai ze bam, de su, token sam pe gai de lei. Zeme student. Ringte lo. Zeme student. Misui nang teu na ze, na mi bam, mi bam, mi bam, mi to kam ma do.